Thank you so much, Elder Nielsen, for your most beautiful message. Tuahine here, ua haʻapiʻi iho nei te Peretiteni Russell M. Nelson iā tātou e te faʻahiti nei au, e titauhia te tūtavaraʻa nō te rave i te mea maitaʻi atoʻa. Te riroraʻa ei mau pipi mau nā Iesu Mesia ʻaita e taʻa ʻē ra. E titauhia te tūtavaraʻa nō te faʻarahi i tō tātou faʻaroʻo, e te tiʻaturiraʻa iāna. Te hōʻē o te mau faʻaitoitoraʻa tāna i hōroʻa mai iā tātou nō te faʻarahi i tō tātou faʻaroʻo iā Iesu Mesia maori rā, ʻia riro mai ia ei mau piahi itoito. ʻIa utuhihia tātou iho i roto i te mau papaʻiraʻa moʻa nō te māramarama maitaʻi atu ā i te misiōni e te ʻohipa a te Mesia. Te haʻapiʻi mai nei tātou i roto i te Puta a Moromona ē, ua riro te mau papaʻiraʻa moʻa ei tuhaʻa faufaʻa roa nō te ʻutuāfare o Rehi. Ua tae roa ē, ua hoʻi faʻahou Nephi e tōna mau taeaʻe i Ierusalema nō te tiʻi i te mau ʻapi veo. Te heheu mai nei te mau papaʻiraʻa moʻa i te hinaʻaro o te Atua nō tātou hiʻo hau atu i tā te Liahona i rave nō Nephi e tōna metua tāne. I muri aʻe tō Nephi ʻōfatiraʻa i tāna fana, ua hinaʻaro Nephi ʻia ʻite i hea ʻōna e tiʻa ai ʻia haere nō te roaʻa mai te māʻa. Ua hiʻo tōna metua tāne ʻo Rehi i te poro, e ua ʻite ʻoia i te mau mea i papaʻihia. Ua ʻite ʻo Nephi ē, e tere nā ʻāuri i roto i te poro ʻia au i te faʻaroʻo e te itoito, e te tīaʻi i te tiʻaturi ai rātou i te reira. Ua ʻite ʻoia i tētahi papaʻiraʻa te taiʻo ʻōhiehia, e te faʻaʻite mai hoʻi iā rātou i te mau ʻēʻa o te Fatu ra. Ua ʻite ʻoia ē nā roto i te mau rāveʻa iti e faʻatupu ai te Fatu i te mau mea rarahi. Ua haʻapaʻo atu ra ʻo Nephi, ʻoia i te mau arataʻiraʻa i faʻaʻitehia mai i niʻa iho i te poro ra. Ua haere ʻoia, ʻo Nephi, i te tupuaʻi mouʻa e ua roaʻa mai iāna te māʻa nō tōna mau fētiʻi ʻo tei māuiui nō te ʻereraʻa i te reira. Mai te mea ra iāʻu ē, e piahi haʻapaʻo ʻo Nephi i te mau papaʻiraʻa moʻa. Te taiʻo nei tātou ē, te poupou nei ʻo Nephi i roto i te mau papaʻiraʻa moʻa, te feruri hohonu nei ʻoia i roto i tōna ʻāʻau, e te papaʻi nei ʻoia i te reira, nō te haʻapiʻiraʻa e nō te maitaʻi o tāna mau tamariʻi. Ua parau te Peretiteni Russell M. Nelson, e te faʻahiti nei au, ʻia haere tiʻa tātou i mua, mā te ʻoaʻoa, e te ʻite i te parau a te Mesia, mā te tāpeʻa hoʻi e tae noa atu i te hopeʻa ra, e ora mure ʻore ia tō tātou i reira. Rave i te faʻaʻamua, ua hau atu i te tāmata noa ra. Rave i te faʻaʻamua ʻo te ʻamu monamonaraʻa ia. E ʻamu monamona tātou i te mau papaʻiraʻa moʻa, ʻia tuatāpapa tātou i te reira nā roto i te vārua au o te ʻite, e te haʻapaʻo maitaʻi. ʻIa rave tātou i te faʻaʻamua i te parau a te Mesia, e papaʻihia te reira i niʻa i te papa tāhuti o te ʻāʻau. E riro mai te reira ei tuhaʻa tāmau nō tō tātou nātura. E aha te mau mea tā tātou e nehenehe e rave, mai te mea e rave tō tātou ʻāʻau i te faʻaʻamua i te mau papaʻiraʻa moʻa? E rahi atu ā tō tātou hiaʻai nō te riroraʻa ei tuhaʻa nō te haʻaputuputuraʻa o ʻĪteraʻera i nā pae e piti o te pāruru. E ani tātou i tō tātou ʻutuāfare, e tō tātou mau hoa ʻia faʻaroʻo i te mau mitionare, mā te au e mai te reira. E vai tiʻamā noa tātou, e fāriʻi tātou i te hōʻē parau faʻatiʻa mana nō te hiero, nō te haere pinepine i te hiero mai te mea nehenehe. E tūtava ia tātou nō te ʻimi, te faʻaineine, e te ʻāfaʻi i te mau iʻoa o tō tātou mau tupuna i te hiero. E haʻapaʻo maitaʻi tātou i te faʻaturaraʻa i te mahana tāpati, i te haereraʻa i te pureraʻa i te mau tāpati atoʻa nō te faʻaʻāpī i tā tātou mau fafauraʻa i mua i te Fatu, mai te mea e rave tātou i te ʻōroʻa moʻa mā te tiʻamā. E faʻaoti tātou e faʻaea noa i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, te oraraʻa mai te au i te mau parau atoʻa e nā roto mai i te vaha o te Atua. Nō ʻoutou, e aha te auraʻa terā, te raveraʻa faʻaʻamua i roto i te mau mea a te Fatu? Te poupouraʻa i te mau papaʻiraʻa moʻa ua hau atu ia i te poʻiaraʻa, i te poʻihāraʻa i te ʻite. Ua fāriʻi ʻo Nephi i te ʻoaʻoa rahi i roto i tōna oraraʻa. Terā rā, ua faʻaruru atoʻa ʻoia i te mau fifi e te ʻoto. ʻĀreʻa rā, ua parau ʻoia, ua ʻite au iāna, tāʻu i tiʻaturi ra. ʻA tuatāpapa ai tātou i te mau papaʻiraʻa moʻa, e māramarama maitaʻi atu ā tātou i te ʻōpuaraʻa nō te faʻaoraraʻa e nō te faʻateiteiraʻa a te Atua, e tiʻaturi tātou i te mau fafauraʻa o tāna i rave nō tātou i roto i te mau papaʻiraʻa moʻa, ʻoia atoʻa i te mau fafauraʻa, i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te mau perofeta nō te anotau. perofeta nō te ānei Hōʻē avatea, ua tāmanihinihia māua taʻu vahine i te fare o te hōʻē hoa. ʻAita tā rāua nā tamaroa e 7 matahiti, ʻo Tāvita, i faʻaroʻo aʻenei i te ʻāʻamu o Tāvita e ʻo Toria i roto i te Pīpīria, e ua hinaʻaro ʻoia e faʻaroʻo i te reira. ʻA haʻamata ai au i te faʻatiʻa iāna te ʻāʻamu, ua putapū ʻoia i te raveraʻa a Tāvita, nā roto i tōna faʻaroʻo e te iʻoa o te Atua nō ʻĪteraʻera, ua haʻapēpē e ua taparahi pohe ʻoia i te Firiteti, e te hōʻē maʻa, e te ʻōfaʻi, ʻaita e ʻoʻe i te rima. ʻA hiʻo mai ʻoia iāʻu mā te mata ʻereʻere ʻaraʻara maitaʻi, ua ui pāpū mai ʻoia iāʻu ē, ʻo vai te Atua? Ua faʻataʻa atu ra vau iāna, e ʻo te Atua tō tātou Metua i te ao ra, e, e ʻite tātou nō niʻa iāna i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. I muri iho, ua ui mai ra ʻoia iāʻu ē, e aha te mau pāpaʻiraʻa moʻa? Ua parau atu ra vau iāna, e parau nā te Atua te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e, e ʻite ʻoia i te mau ʻāʻamu nehenehe i roto i te reira ʻo tē tauturu iāna ʻia ʻite maitaʻi aʻe i te Atua. Ua ani au i tōna metua vahine ʻia faʻaʻohipa i te Pīpīria e vai ra i roto i tō rātou fare, e ʻeiaha e vaiiho iā Tāvita ʻia haere e taʻoto mā te ʻore e taiʻo iāna i te taʻatoʻaraʻa o te ʻāʻamu. Ua ʻoaʻoa roa ʻoia i te faʻaroʻoraʻa i te reira. E hōroʻa te mau pāpaʻiraʻa moʻa, nā reira atoʻa tō tātou ʻite nō niʻa i te Atua. E mau hōroʻa pinepine roa tātou e i te tāuʻa ʻore. E poihere tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa. I taʻu ʻāpīraʻa i roto i te mitioni, ua hiʻo vau ē, ua taui te oraraʻa o te mau taʻata e rave rahi, nā roto i te haʻapiʻiraʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Ua ʻite au i tō rātou mana, e te huru te reira e nehenehe e taui i tō tātou oraraʻa. Te taʻata tātaʻitahi tā mātou i haʻapiʻi i te ʻevanelia i faʻahouhia mai, e taʻata taʻa ʻē ia, e tōna mau hinaʻaro taʻa ʻē. Ua arataʻi te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia ia, te mau parau tohu i pāpaʻihia e te mau perofeta moʻa iā rātou, i te faʻaroʻo i te Fatu, e i te tātarahapa, e i te faʻahuruʻēraʻa i tō rātou ʻāʻau. Ua faʻaʻī te mau pāpaʻiraʻa moʻa iā rātou i te ʻoaʻoa, i te fāriʻiraʻa rātou i te faʻaururaʻa, te arataʻiraʻa, te tāmahanahanaraʻa, te pūai, e te mau pāhonoraʻa i tō rātou mau hinaʻaro. E rave rahi ʻo rātou ʻo tē faʻaoti e rave i te mau tauiraʻa i roto i tō rātou oraraʻa, e ʻo tē haʻamata i te haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua. Tē faʻaitoito mai nei ʻo Nephi iā tātou ʻia pōpou i te mau parau a te Mesia, inaha hoʻi, e faʻaʻite pāpū ā te parau a te Mesia iā tātou, i te mau mea tā tātou e rave. Tē ani nei au iā ʻoutou ʻia hāmani i te hōʻē tāpura tāmau nō te tuatāpaparaʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. E rāveʻa rahi te maitaʻi mai nō tātou nō te haʻapiʻi e nō te ʻapo mai i te ʻevanelia, mā te faʻahohonu i tō tātou faʻafāriuraʻa iā Iesu Mesia, e mā te tauturu iā tātou ʻia riro mai iāna te huru. ʻIa tuatāpapa tātou i te ʻevanelia, ʻaita tātou e ʻimi noa i te mau haʻamāramaramaraʻa ʻāpī, tē ʻimi nei rā tātou ʻia riro mai ei taʻata ʻāpī. E arataʻi te Vārua Maitaʻi iā tātou i te parau mau, mā te faʻaʻite pāpū iā tātou i terā mau parau mau. E tūrama ʻoia i tō tātou feruriraʻa, e faʻaʻāpī i tā tātou i māramarama, e, e haʻaputapū ʻoia i tō tātou ʻāʻau, e te heheuraʻa nō ʻō mai i te Atua ra, te puna nō te taʻatoʻaraʻa o te parau mau. E tāmā te Vārua Maitaʻi i tō tātou ʻāʻau. E faʻauru ʻoia iā tātou te hiaʻai ʻia ora mai te au i te parau mau, e, e muhumuhu ʻoia i te mau rāveʻa nō te rave i te reira. E haʻapiʻi te Vārua Maitaʻi iā tātou i te mau mea atoʻa. Nō niʻa i te mau parau tāna i heheu i te perofeta Iotefa Temita, ua parau tō tātou Faʻaora ē, e ʻere hoʻi teie nei mau parau nā te mau taʻata, e ʻaore rā nā te hōʻē taʻata. Nō ʻō mai rā iāʻu. ʻO tōʻu hoʻi reo teie e parau atu nei i te reira iā ʻoutou na, e tē hōroʻahia atu nei te reira e tōʻu Vārua iā ʻoutou. Nō reira, e tiʻa iā tātou ʻia faʻaʻite atu ē, ua faʻaroʻo ʻoutou i tōʻu nei reo, e ua ʻite hoʻi i tāʻu mau parau. E mea tiʻa iā tātou ʻia ʻimi i te hoaraʻa o te Vārua Maitaʻi, i te hoaraʻa o te Vārua Maitaʻi. E mea tiʻa i teie fā ʻia faʻatere i tā tātou mau faʻaotiraʻa, e ʻia arataʻi hoʻi i tō tātou mau manaʻo, e tā tātou mau ʻohipa. E mea tiʻa iā tātou ʻia ʻimi i te mau mea atoʻa ʻo tē faʻaitoito i te faʻaururaʻa a te Vārua, e nehenehe atu ai iā tātou e tiʻamā nō te ora i mua i te aro o te Metua i te ao ra, e ʻo tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia. Tē faʻaʻite pāpū atu nei au ē, ʻo Noa e nō tāna mau perofeta ora, ʻo te Peretiteni Nelson tāna perofeta, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.